Aktipuxum, 40. Aktipuxum, 40. Aktipuxum, 40. Aktipuxumatam, 41. Aktipuxumatam, 41. Aktipuxumatam, 41. Aktipuxumatam, 41. Aktipuxumatam, 41. Aktipuxumatuy. Aktipuxumatuy. Aktipuxumatuy, 42. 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 Aktipuxumatutu, 43. Aktipuxumatutu, 43. Aktipuxumatutu, 43. Aktipuxumatutu, 43. Aktipuxumatutu, 43. Aktipuxumatutu, 43. Aktipuxumatati. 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 Aktipuxumatati, 44. Aktipuxumatati, 44. Aktipuxumatati, 44. Aktipuxumatati, 44. Aktipuxumatati, 44. Aktipuxumaquitzis. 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 Aktipuxumaquitzis, 45. Aktipuxumaquitzis, 45. Aktipuxumaquitzis, 45. Aktipuxumaquitzis, 45. Aktipuxumaquitzis, 45. Aktipuxumaquitzis, 45. Aktipuxumachaxan, 46. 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 Aktipuxumatujun, 47. Aktipuxumatujun, 47. Aktipuxumatujun, 47. Aktipuxumatujun, 47. Aktipuxumatujun, 47. Aktipuxumatujun, 47. Aktipuxumatzayan, 48. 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 Aktipuxumanajatza. Aktipuxumanajatza. Aktipuxumanajatza, 49. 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 Aktipuxumacahu. Aktipuxumacahu. Aktipuxumacahu, 50. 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 Aktipuxumacahu, 50.